Waama diggoona beetote oogeet Kafi Televizhiinaa dedaabbechinoot, Kafi Televizhiinaa dochi gooroch qannitaani no yeche giddatoon hani no yaabe Mihiret Maam yego geddemtaani ciiroch beddaana gallaami gooro. Haanee no waanno beshimona. Showee tiqqee gaacoon xiishooch giibeet qiiccoo showaa shino boono heenon keyo qaamotno gettete. Showee tiqqee gaacoona jiyoistirateejikee maanjoon ciinnimona guudee taate shuunechinoch diggeneyech ihaato Bonga katemooch giite. Antene Fiqaade. Ihaate xooboch danoona wochon beshit Kafi guude Biltsiginna Paarti poletikoona macceedaane wullenoona degee taate ceekkech doono Taakkele Taammir shoowen uumiyoona diggittinoon xiishiyemmoch taate shuunechina och ooge heeno beeto tunoon gettitonum. Doono Taakkele daakkona maacaa bisho qaawu beet mooshena on bishona shoowechi dambittinoon xiishiyo qaawummo tunoono gettitonum. Ebina ubbe Itophiye shiijjo ebi mooshe toommoch kuphe qiiccon gedona Abbay gofoch giit qiiccon daakko qaawihe itono. Xoobe qoodechina boono immit qoytoona taato hammi beet kaatto showee dicoona macce gaachitinoch beet tunatoch baahire kello qaawummo tunoono getteetem. Wonne kino no memona, Zeyla gette beeti noochi maache no qiico beshiya beet wodebo beetone, Adulis beetone. Ando ta katine giddon ini ba ikke balle yiixena aache woy shabe akkaabochi wodde inoche Aksumina Mitsuwa wodebon wobbete getone. Ebaron katine giddon no bokketo. Bokkane geto hakkiyon. Ero no bokketo amone yaw, illa taaxo hamme waahe politiko shaddehe. Gin ebare goroba no halliti ikke murucu amone ebare gutte wodeboni no daachiyo noon wodde waago no qochito. Wodde wonjooch no keto getone. Andi goore raggochi no qiico waa beeto, ella no ariimmoochena, aasha woyem gine qiico tune gaata, ikke ta showo maache qiico bireemmona, woy maache biraachimmona aashonan be qiico beete, bekkono waa be qiico beete. Bulle mo boshe ne be me getone. E qiico wotte be aro wotte be gooro beete. Nono gele girecho tunaachenoche arono kicha beeti woxxo woddone getone. Wodde biliyonooch haddi birono wotta kicha beeto. Ebino giishi biran beeto. Andi giishe be wotte yaachoche no ti jiro giishe hena. No he jiro mino bi ham gaata wodi hena. Halla roe beshe ina bare ma shoyinoche hin Qey Bahri akkaabooch waa inoche bare showooch wodde shoyino ne ari akkaabo sho qaa beeto. Woyem ko gooroon ari in boono waa beeto. Miraabe neko Amerikoon gedi, Awurophaan gedi, ruq misraq akiro sho ne getune gaata. Hini Qey Bahri akkaabooch waa inoche bon hi kitamato yechi inoche gubbich ebare dao. Alemo dani beet awut ne goorooch ebaroon yechi beetete. Nooche gin 60 kilometiroon beddaani hodna chana Qey Bahri akkaabooch gii kemo kello no mucco go no gitone getone. No bullich gaaye mooyone getone. Noochi ikkittine dicooch, no showe dicooch. No showe dic gaa no diceto getone. Andamone andi nii beeti mooyo, andi beet taatoona waa beet mooyo no bullichoona gaawetone getone. No beet guudoona, no beet woraafoona, andi waa beet mooyo gaawetone. Lemin taatoona waat mooyo, andi wodde dico beete, wodde taatooni worgani gittin mooyo beete. E mooyi na'o amee na'oon ikkinno, andi beeti, andi Abbaye gabo diireete, aro taatoona gaawe mooyone, ando wotta gaazo kechite, andare mooyono wotta, ando aro gaawone. Gujjinnochena, andi Qay Baahiro gata aafi noochi Qay Baahire gabo aro aaco beete, aroon wotta are dimbaroon, are anon wotta nooch wottoch taato qiicabe qoroch taato hillo dabbire, taato tookkire no bulli shuuno qaawiye, no bulli tookki yeshe'i, kishoona kishoona yeshe'i imen Abbayichomo no ikkittinon qaawiye getone. Ebicho maacheno tunaba macce tiibet tuniyani shalligeena on magoona, boono qoode wullittinon kechemina otunoono tiijjiteete. Halla Qey Baahiro ibet mooni, ibere moochena, tatay gorra 30 natoy gub aaf, 30 natoy yemmara an hacha getune. Talle 30 natoy aaf beeta shootane, doycho, doyto taanera shabe ke dhobbettaane, Qey Baahire Asebina Mitsuwa gaaco ariho. Doyto mo becha ariho. Doycho na ariho. 30 natoy gubboche ebaro aaleta battano tonoche, no taato parlame ajando qechi ina, ikka ajando tuni bone. Ikka hini Qey Baahire moon yibbaate bone inoche, parlamoch bo gujjeerano, Xeqlay Minister Dokter Abiy gidditi timoona, macco bulla tiite getone. Bulla macco emirite getone. Ta shalligoochena Qey Baahiron koniyona gubbotte begettemmo aalle getone. Ebichoche, aro beshe ina Alem aqafa darajoona maccoch daammi ajendo qaraxena aleme xoobochena. Aleme yaa'an woy madirakoochena yibbaato be alem mangistaato shoona shoona yibbaatete. Hini wode bo koochonena. Ibre kaattoocha koochote negoche ta shalligoochena dooggiti mooyon aleme kaattoona shoona shoona yibbaate beete. Itophiya damma daggooch beeti macco, paarto baroone, qelle shalligo baroone. Hini kooche noochi bi gaacci beeto. Yaachin taato be bahamba guucci guuddi gaabe shuuno bi shuuna beeko tune. Hini taato beebiti kaattoonoche hingidde sanadoona macco biichi be shalligoon gamino immiinoche. Abbayin bi gofon bi gofetoommon hini wedeb weyim baahir berooche. Noodane gaata nooch gaawe moone. Ebiyo wotta mooch taato bi ambeeto amoone gine koona maanoone. Giidoona maanoone, taato diplomaasoona gaawe ibaariyoona. Gaawe beeti kaatto nooche eechi bone, ima dee bone. ሰጥቶ መቀበልም ሊሆን ይችላል gette beet amaarino beeto hakke. Iinje bone, ihaate bonooche giye shoyeno bibbaatemmo gaayemmone getone. Ebichoche ebin no macco koniyoonomu doyitotina doyaanotina ba gurmaashotina ba geenotina ba bushotina ba bulliyoon bulla kechiinoche ikke kaattoona taato hillootune inooche bi beetooch iinje ina hini no wode boonooch. Bi wottemmooch no gamino no iinje gaata no yibbaata gaayemmone shalligo taachi beete. And ebiich mooti irittii beetina'o no daggo beenna'on. An baadana baanda gette beetina'o. Baada geto baado illa shiqqo getone. Baado geto shiqqo shiqqo geto illa bi illa shiqqo shiqqoone. No ana aallone. Biichi xiqimoon biichi diccoone bi qaayi beeto. No Tophiye diccemmo qaawaanina'one. And baanda gette beeto wotta noocho no aan no daggooch beechi. Hini beeti FB, Facebookona baribare miidiyoona gawukki beenina'o. Ameena'one boshi no ambe shuune beenina'o noochi no biirooch no beeti shuune xaa'o beechi irittii beetina'one. Ebosh amooche boonoshi irto wotta taanna neenna shixemmona neenna taanna tuniyaati shuunemmona no kaaratono. Aroon yeshi ittaaton yeshi beenna'o beetete. Ebosh asheena'on aamchi no gottemmo anno beetoochena qiicco. Asho bi qaamo shalligiye, ikke guupho bi qaamo shalligiye. Men guupho qaay be biichi bare shalligo beete ketone. Gin bi tii be shalligo maccooche woy macco tone be shalligo daammemmo kone qelqelloona no needa'aana no shalligaatani. Tii beeti guuphi guuphoona qelqelloona beeti mooyo. Illaan daammone taato and be afi wodde mandirooche bi giito. Immandirooche wodde moono bekki beete ketone. Immandirooche bi bekki beeto damba be afi ikonomi irto beete. Be afi andi shaahiyoochena ikonomi wodde lima uumi irto beete ketka taato uumi irto daam beete magi irto beete magi irto biiche beeten kutun. And amooch maacichona maacichona beete ando tuna gaata. Andi amaaricha baandana baada iibeet shalligo beete ketone. Ebi baando gette beeto biin wochi bi manooma beete ketone. Bi mano wochi kem beete ketone. No tuno bi shalligo baande no. Boon hish bare gaaco beete ketone. Boon ne beete biro hadde beeto hakki. Booni yamo beete gin nooch macco gaacce mooyo. Ebashano shalligo nooch no gaacce no mone ebashano shalligo no gaacce no. Baahir berooch no amona hingitooch baqqa nooch bare shalligo nooch aallone. Ciirona ciiro hin shalligo baahir beroon no shooch gedo ii beet mooyo ubbe maccooch balle kishooch. Ikkel shabiraanone ani getti be shalligasheno. Bo shinoche boon shalligoon tiisho qaa boon shalligo waaro qaabiyaache. Ekane boon deebit moon halla amoone biri boon go kaatam xoobo gidde biriyaache dee basheno. Ebichoche ebi bare shalligoonooche. Uume irto magi irto beemmo hakki. Aro wotta no tiichemmo hini ebi moonoshoon no gedi gaata gannecho no nem. And biichi Abbayini shun daneton maache aacon ke daachiyaa beeton giroona aa beeton. Abbay hini baahir beroon ne gaata hini no kicha be woxxo kicha no Tophiyaachi baribare limaato heche ketone. Ebichoche mageti be giish mooyon no waamo imo qaabiyaache tiimo no waayoonache wocho gamino no imo qaabiye ketone. Ta shalligoochena kuphe taatoomme kaattoon oogeton no mashaami shalligo ta qelloon ta mashaamiyo. Showe bahare kelloona ooge dolare shaddoon bi danemmona showe uumooch bi hechemmooch ebi moosho ubbichotuno qaawihe iteetam. Yeshetaanuna taate shuunechino gaaceemmechino boonottinon digenoona macce gaachittinoon xiishooch shuuno qaawihe ingettete. Kafi gudo Dakki katame qeejjocha taate shuunechinoch ihaatiyo giite. Katame qeejje taate dane mooshoche danetaanon Birukitayit Biraan dabbimmomon giddeemmine. Xoobocha Dakki katame Bilxiginne paarti gaate kore kechulleno doono Adino Hayil qeche ibbaaton gedona xooboon qechitone. Doono Adino gettitomon eb xoobe inde gabo public servanto icheti maccoochi gaachittine gaboon gibenoona maccoochi bulli daqqe gaachittinoon xiishooch gogoona bulliyoona shuuno qaayemmo tuno gettete. Wulleeno daqqoona andi beeti showe diplomaasin jiyoostrateejiyawi gaachittinoon xiishoona ageete daqqoona ooge heenechone itone. Tuneetaana ikkittinoon kuphiyoona showe strateejiyawi gaachittinooch no heenoon keeyo qaawihe itone. Bulli Itophiya macce kuto ikkittinon kuphiyona dakki katame qeejjo politike gatte kore kechulleno doono Asrat Mengist giddit sanadoye gub ihato gite. Ihate xoboch dakki katame qeejje civil service gore shuune shaaddechinawona qoppechinawo danetete. Doye xurittinon xiishooch giibet qiicco daachicho tunoch boono qoode wulittinon kechemmo boono tunon gimbe dubbiye zingaaji xugge beechino gettitetem. Qoyta immechino ebin boono gettito macce iibaariyoona gofeet zinggaajji guttine daqqe doye kechi daakke gofee diire gooroochiye daakko beetam. Ib doye kechi kuxino gofeetom. Ebiyaaf in doyechino gommi wokkittinona xuuxiyoon digenet kitaamite maccoona dubbeetaatom ibiritoon biishoch iibaariyoona shuuno bihakkon qoyta immechino gettitetam. Him doye kexo oogetommon, kime shappo wodde kaallon biin xuuxibe echeti gorone beeto. And gin gudona, worodona, wodde degena oogibeena. Gin, andi no ambasadare no tuneti doono Tibibiru Asafi no worede presidente no getone. Bo dammiti adaron gawuchi i kechitone immi anone taana beeto. Baro wotta ebi hin xuggoch ebi shuunon shuunoich ogeti wodde kuxinaone ebi shuunon shuunoich shuunetinao getone. Dubbiye taato tunemmono boqoodon daamona. Deshotta macco bigidona, bigijjona, bi shuunemmoch shaayochana macco 2 miiliyone dambe gijjon kichona. Dubbiye taato wotta 4 miiliyone dambe gijjon kichona. Ubba kichoona, 6 miiliyone dambe kichoon, gijjo kicha andi bi deedemmona gin ooge gatiyo qocheta shuuneti shuuno tune ne geton bito. Macco yulletone, taato deggitone, dojjecho deggitone, doyecho deggitone, ubba ariyecho deggitone, woxxaato deggitone, ubba doyoon, ubbicho tunete qoodoot. Ikka isti shuunotune ambetena, ubbe ashi degoon, ubbe ashi qiichoon, ubbe ashi dabboon qaayibet ooge gooro tunete qoodooch, beqqimmi quxo ubba degona, gijjoona, giidoona, ariyoona, wodde gooroon imena, ini doye kexo diireto tunone getoni bekke beto. Dubbiye taatechi bajetoona, zinggaaj macceechi degoona, iibaariyoona, daqqoon kuyeti awudde doyechi doye kuxon yechiti ikke blokke doye kuxon no diiriya beeti hama dabbone beeto. Ebi gofo wodde biishechone idaamo akke ikkinochana, nallefenao ye doyechinao mashaamiti kitaamitocha boono doyemmoch, mashaamitinona boono doyon boono dabbiyemmoch, indemoyone idaamo akke. Shuuno kaamemmoch wullittinon kechit kuxinochi iibaariyo worganikkimo tunono tiijjitetem. Oogetommon boonochi henon kechitete ta gettemino ikkino no oogete zinggaaj macceenao wodde shuunon ye boono shuuneto. Aroche kerimmona bi kaatti kattabeeti taate yaabechinao ubbe asholla woxxaato, indiyum gaxaro getache, katamo getache ubbe woxxaatona aaco kittibe ashon shaaggibe ooge wodde moon shuunebe niye getone ebi gofiyon bi gofiyoch bechito. Tuni baani and maccecikkim shuunon shuuniyoch bechiti ikkinne inde moyone ta gettemmo, huraafona ebi doye ambasadero shoomaye doye kixinawon wotte bi ciino oogeti moyone gesisha ta gettemmo getone. Kemi qemona dubbiye politike yaabechinao dabboona. Dubbiye chewaat no doye kechi ambasadere no dabboona. Ini be dojechi qiiccoona, doyechi qiiccoona, gutte dugge macce qiiccoona, gaannechochi degoona, woxxaate degoona, ubba doyon ubbicho tinete qoodooch ebi kuxinaoch degoona qiiccoona geena hin qabini goorooch no doye kexon no diirimmo oogichilla garamimone kexone uucha gene raggoche kexone hin gofiyo kotteqqina, bi hammito ebin taramemmona ebicha mone indittino tinete moyo yaabechinaoch gallame shalligo dambe desh beddaana dubbiye yaabecho, xugge yaabecho, xugge macco beet kuxinaoch gallamittinona doyo noochone im shalligoona, qabini goorooch bi diire i kechiti moobeete. Ebiyeno gubbich doye kexoch ceenibe de moyino beemon tiijjit qoyta immechinom ebino doyeet ikkittinona ceechoch shuuraaremino boono tunono gettitetem. Beeti shappeenaon ceenneminaone immi gabone beeto. No dojjecho no ana beeti non kechemo none immi shalligono taambete. Tingal guttine raqqe doyee kexooch shappiti, illa doyee xurittinoon xiishiyooch ubbe doyee qiicena'o ceeno qaawiye. Ebi doyee qiicena'on ceechooch ikkino maccoon shuuraarikkoona. Ando nooch qaaye beeti, beteley doyee xurittinoon dabbiyooch indittinoona, doyee qiicoon ceechooch, maccoon shuuraarikkoona, gaannechoon shuuraarikkoona, woxxaatoon shuuraarikkoona. Ubba ebi aaf no hammetoomon ando guttumaara no tamiresh, shappiti qiicena'on ceechemoone ii beeti gibenoon, tata astinonta yaamit moobeete. Illa dubbiyo yaabi beetoon doyee keton baattoonone. Gamini degoon geddaabe noocheti hinnena obeetete. Illa gettetoomon interneto woy teknoloji xeppe mooyone bulle mooch. Ebicheti ina no kooree kechi daqqoona 20,000 biroon qaaro geeto none. No dubbiye taato yich awudde tappa shirte tappa ma miliyon kichite gatano mon 100,000 biroono and qaaro giitone. Aro ye maacho tune gaata guude taato ta 200,000 biroon and qaaro bigiitinne na obeetete. Illa bin waanji ina amooch ibaare woxxena'on ta heechi tana doyechi xurittinoon teknolojin becho akkione beeton doyee kexo eb qaaro git gijjena'on de ina heechi ina internetoon ceechono tana ba Wi-Fi gijjono tana ba koppi maashinena'on kemoona doyechina'on beche shuuno shuuno bi qaaye. HIV eedsoona shaahe beshebeeti biyena'on wushooch maccoon ibaaree qaamootinoon Qaabi aabigim Itophiye maccena'ochi woraafe iwe beero arichitam. Beero HIV eedse dabboona wushe dayrektoreete 2017choona 2018 heecenatti gawaate qoppoon Mizan Aman katamoocha geddite. Saamu'el Qocito xaa'ooche qannayi shakketoon Taddese Woldesenbet tabmo mon giddemone. Beerooch HIV eedse wushe dayrektoreete dayrektero no doono Mengistu Teseri waama diggoona waatota iimo wayibbaatoona woraafe daqqoona HIV eedse wushe shuunoon koonjo ima gawaatebe yagoon gettitone. Dayrektero no daakkoona showaashena'ochi kashoon wodiyoona quye shuunena'on toociyoona gawaa daacho koboriyo hakkeyoono tiijjitone. Biyena'on wushe qanna kotteti shuunena'on kuphi dabbiyooch gogoona qiicco qaayimmo tunono doono Mengistu shalligichitone. Oobeechi qeche ibbaatoon gadditi beere hille wullenoona pirograamena'ochi gatte wulleno doono Hayile Zawudi boqoodona woraafo koceetooche tiijji HIV eedsoona shahay ikko ane barowan beshebeeti biyena'on wushooch gabo yesha shuunebe yagoon sheqqetone. Ebinti mootun yoona daqqi daqqoona beeti ciinnim kuxina'och shallige yechi harchena'o ichebe yagoono tiijjitone. 2017 baajetenatti gawaatoona HIV eedsoona yecho hakkim macce kuxina'on bariyoona biroona dabbe shuunena'o gawaatito tunono xiishitone. Ebichi goorooch indettinoona yeqqefech indena'ona nanlefena'och moosho barita koonjo ichono gettit doono Hayile 2017 baajetenatooch boshet 963 ashena'o daggooche 45 beddimmina'o nanlefena'o tunono gettitone. Vayresoona yecheti macce kuxina'och dawiyoona attontatoona gaache hinnooch shappo bekkebeeteit hille wulleno digayit shallige yechiyoona dawiyooch deewi shuuno daqqi daqqoona beeti iwe goorena'och wullitino tunono shalligichitone. Ebino HIV eedsoona shahay ikko ane barowan beshebeeti biyena'on wushe shuunoon macce dephoon yechiyoona vayresoona miixebeeti macce kuxina'on wodiyo awi heegetono hille wulleno doono Hayile Zawudi boyetone. Gopiye maashoon daakka ikke ashowane bare ashowan beshe beetoona beshan biyena'on wushooch waanje shuuno qaamootinoon woraafe iwe beero arichitam. Beero biye wushoona iwe umiye dayrektoreetochi 2017 baajenatuchoona 2018 batti batti heecenatti gawaatewon Mizan Aman katamoocha geddite. Tsiyon Taddelech daakko beetam. Qaabi aabigim Itophiye maccina'ochi iwe beero biye wushiyoona iwe diciye dayrektoreeto 2017 maarinatti gawaate qoppoona 2018 maarinatti hikkinne heecenatti gawaatoon gutta qemina'och geddibe yaaqitem. Ebnu besheti baajetenatooch iwe gattoona biye wushiyoona iwe diciye shuunena'och dayrektoreetoona wodde gawaatena'o shuunebe yagoon woraafe iwe beerooch biye wushiye dayrektoreete dayrektereno Doktor Indale Sahili biritonem. 2017 maarinatooch shuuneti shuuno no dayrektoreetooch wodda shuunena'ona ebicha mone ikkino xeena extension programo kuphi ina shuunoon shaadiyoona aroochena shaawe daqqoona awuddinne darajoone no kechato worada transformation gettebeet programoon ingidih awuddinne darajoone no kechato ebi gaawa shuuraro nooch immiye getoone. Gubbich wodda shuunoon no shuunich oogiche kuphitino nooch immiye getoone. Guttino TB programoone, TB wayimba shombe biyo gettebeeto arooch tiimoona wodda shuuno shuunetana wodda asheena'o hikimino danateeta akkameeno wodittina'o woddena'o akkame wodito no danati biyechina'o TB danati biyechina'ochena 99 kishoon hikimino dana woditete imi report one nokshoch shagto abi anni natoba 2016, 2015 ochochi allone and ebe hach danati report one ebe ama gatone wodda shuuno shuune tanani indittinoona kexooche kexooch guudona. Hini oshiyo gutta shabaatoona aree damba tunat asheenoon qaawona shuuneti shuunoon tunatona wodda shuunoon shuuneto. Doktar Indaal Daakkoona gooppiye biyoon daakka maccoochi iiwoon miixoo hakkim moosheena'oon bariyoona wadda shuuneena'o waraafoona shuuniyoo hakkoon tiijjitoone. Gooppiye biyo la'ito bul areebeeto man no kitamitoch no dubbiyoch no waraafoch wadda miixoon bi giddibe echato aroon wokkiyoch wadda shuune no shuunabe echato arooche ekkinno amoone. Hiya ikka dubbiyena'och hin agobaro shaggitonone shirta huma damba tunate alga ini qeechi agobaro shaggitonone keemikaalo bedda hena kexoche kexoch huce beet keemikaalo no ara ikka dubbiyeno shaggitonone ebbul amone gooppiye biyon woshimoch ikka biqellona hakkimi moyone. Doktar Indaal Daakkoona gooppiye biyoon daakka maccoochi iiwoon miixoo hakkim moosheena'oon bariyoona wadda shuuneena'o waraafoona shuuniyoo hakkoon tiijjitoone. Waraafooch ikkoo waane barowaan beshebeet biyoon wushiyoch giit qiiccoona daacheena'o koberiyoon tiijji beshe daachoo deewoch wadda shuunoon qaawummootinoona ubbiyoonna iibaariyoo qaawihe itone. Maccoo bulli aaboon bikachi godoche tiire bi daddoon bi kitaamitoon gaawchi yesho qaawihe. Betele aaco yachi beeti amawoon shaahin ban amo aaco yachi beeti xaa'eena'on hidi wushimo qaawihe. Hin gooppiyo beeti deebi beeti tininyena'o nokechi nokitaamite ga'ochi boono beeto areena'on wokkiyo no qaawi ebna wobon woyim gooppiye biyon wushimo no qaawi yegetone. Bareena'on ingidih kansar biyo gani maaxane kansar biyon wushiye shuunone shuunebe echato arono gaawatone tunaban gin no qaawuto man wadda shuuno qaawi and wadda hena. Ebicha moone bulli boono eeno shaashoche aabbayi xiyanoto tunati gannina'o iwe aadoch woy hospitaloch hammiresh mirmaro naxoone kifiya molla aallone. Aroona mirmar boono gadichi ceego qaawi yoogatoch. Ciirocha giixxooboch waraafooche iiwe tiraansfoormeeshine gawaatoona gaawedaachoon koberiit guudeena'och harichiyo ichetotunammona ebinoo ikkinnee daqqoon yeshoona Kafi guudo harichiyoon ichete. Maayisha firoon kuphiyona kechi ashi gaachitinoon xiishoch shuune betutunoon qawaab gime Itophiye maccanoch woraafe goye beero haarichite. Beero gaare gijjoona haashe gaanne umiye gatto maayisha fire kuphiye pirogiraamona iibaariyona gatte qoppechinoch boon kate mocha haarichoon immite. Qaabe reediyonna televizhiine koco Bongi gattoche dane taanoon Beetelem Mir dabbimmo mungiddi emine. Harichee xoobosh dane yibbaato geddit woraafe goye beere gijjoona haashe gaanni umiye gatte hulleno dono Taammene Baqqal beshiit wochoona besheta uddene natina'och leemaate turrufaate gattoona gawaatet shuunina'o gaawe daacho bekketo tunoon gettitonem. Beero maayona maayisha firon tachona bilxiginnon xiishiyoch koonjiita shuune beto tunoon biriitonem. Leemaate turrufaate shunoon doyet shiijje yawoche tachona yeeyye toommoch gaannon daakkona maccochi ikkonoomi iqqoon diciye toommoch koonjo gedo qaawammo tunoon mallatetonem. Toophiye 70 miliyoonoye dambe maachi yare miimo, aacha shabatte miliyoone emmishena'o, 42 miliyoono tunem bagena'o beeti showe tunoon gettichi eb gaannena'ochi yeeyittinoon tachona showe maaci gaacoye besho gaacho qaawihe tunem. Woraafoch gaare gijje shiijje gattona ara uchoche kotti heewume macceno shuune mallo hallito tunoon mallatechi dabbimoch gamnona shuunona dicee gawaato googee qiicco qaawihe itonem. Leemaate turrufaate paakeeje tommoch qanniti sanado beere gijje yare tache daayirektoreet daayirekter genne Messelech Taaddemina giddetem. Oogeet no aade dabbechinoot gooroch no qannet haanino tish dabbitinoon shaahete haaninoon yaababe Mihret Maamyego geddetechis no aade qanninoon tokki qallaame gooro.